Зуда гӀайгӀане хилара, из стеган гӀайгӀане хиларах тера дац. Зудчун гӀайгӀане хилара дукха кӀорге чу хуьлуш ду. Зуда цу гӀайгӀано дӀалаьцча, цу гӀайгӀан дукха кӀорге чу йоьдуш ю иза, цунах юха ерза ца хууш. Юха цу чуьра хьалаяла ца хууш. Дукха кӀорге чу йоьдуш ю иза, цу гӀайгӀано зуда лаьцча. Ткъа цу кепара зуда цу гӀайгӀан чу яхча, цуьнан цунах хуьлуш долу зенаш, цу зудчун могашалла, цуьнан хазалла телха, цу зудчун меш цхьаьна охьаэга, цу зудчун доьзалхочух хилар, и ца хилар, цу агӀор цхьаьна, и доьзалхо дӀавалар, и доьзалхочух ца хилар цхьаьна зенаш хуьлу, иштта кӀорге хуьлуш ду зудчун гӀайгӀане хилар. Хала хуьлуш ду, вуьшта аьлча, стеган санна хуьлуш дац зудчун гӀайгӀане хилар. И гӀайгӀане яхара дукха кӀорге чу йоьдуш ю цу хӀуманна. Юха яла ца кхетча, юха ерза ца кхетча, дукха кӀорге кхочу иза. Ткъа цундела Къуръано цу зудчун чӀогӀа терго йина, чӀогӀа тидам тӀебахийтина, и зуда гӀайгӀане хир йолчу меттехь гӀайгӀане ма хила бохуш. И гӀайгӀане ца хилийта АллахӀа шен кху Ӏаламера низамаш керчош. Хьо гӀайгӀане ца хилийтархьама, бохуш АллахӀа цу зудчуьнга. Хьо гӀайгӀане ца хилийтархьама. Оха хьуна юхаверзор ву хьуна и хьан кӀант, и хьан доьзалхо, хьо гӀайгӀане ца хилийтархьама. Марьяме иштта гӀайгӀане ма хила. Муса-пайхамаран нене масийттаза гӀайгӀане ма хила. Хи чу кхосса доьзалхо, гӀайгӀане ма хила. Юха самагатде, гӀайгӀане ма хила, доьзалхо оха хьавалор ву хьуна, хьан юхаверзор ву хьуна. Юха цул тӀаьхьа верза а ву АллахӀ. Къуръано чӀогӀа лардинарг ду иза. Вуьшта агӀор аьлча, зудчун сий ца до бусулба дино бохуш долу керстанех динна тӀекхолларш харц хилар хьуна билгал а деш, мелхо а бусулба дино санна, АллахӀ санна, Къуръано санна, зудчун сий дина цхьа а дин я цхьа а закон хила а ца хилар хьуна билгал а деш. И цу зудчун сий деш, цуьнан меттиг ларбеш дара Къуръано оцу кепара зуда гӀайгӀане хилар цхьаьна лардар. И гӀайгӀане хилар цхьаьна оццул лардора ислам дино.